Atención, Yotojoroy. Si eres usuario de la EPSI Anas Wayuu, este 6 de mayo te puedes hacer gratis la prueba para COVID-19. También estaremos actualizando los datos para agendar tu vacunación de COVID-19. Te esperamos en el Colegio Yotojoroy desde las 8 de la mañana hasta las 3 de la tarde. Recuerda ir con tu documento de identidad, cumplir las medidas de bioseguridad como el uso del tapabocas, mantener las manos limpias y guardar el distanciamiento social para no causar aglomeraciones. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jümüin jiakana Yotojolooinjanakana, sümaajanale jia tü EPSIkat Anas Wayuu, so'u ka'i 6 nükalia mayo, eeshii süpüla jünalirüin, süpüla jütüjaain jaa'u jünainre tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Otta anouktüinneerü jünülia sümaa jünülia jipiapa'a, süpüla jüshajünajatüin, süpüla awakuunajünaa süpüla tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Wa'atapajüin jia sulu'u tü colegiokat Yotojolooin las 8 watta'a maat sünainmüin las 3 aliika. Soto jaa'in jülü'üjapa jükaraloukse, jaa'inmajiraapa, ke'icheerü jia, wule jajapü otta ka'yataawa jia suulia okolochijirawaa.